About the incident? Incidents-ko agangenchimode mejal 4 bajini obostarang, ba 4 atarangni somoio obostarang ong·aha. Ong·engon chingaba songonoko knae mina re·bae niora chinga walni 10 ba 10 atarango re·bae niaha. Aro ia biapo dead body ga·ake dongiako chinga nikaha. Uanike dingtang mancha uamang knani gita Nongstoinchi i·angengachim skulni kamna, aro skulni kamna i·angengon uamang Nongstoino SBI Bank-o uamang adita tangkarangko draw ka·ba ine mina knaa. Hajal sotbongarangko bisong draw ka·ba ine knara, ua hajal sotbongarangko draw ka·baosa, uamang ki·sang ki·sang re·baiming, gariara uamangko ia obostao andike dakaha ine mina chinga knaha. Uanikesa chinga re·bae niora obosta dead body-ba da·ona kingking dongenga. Unigimin chinga Meghalaya sorkarni skigipa Sir Conrad K. Sangmako mol·molata namniken, ta·rakale iarangni gimin, indakgipa obostarang mikkangchi chingni manderang safe ong·na gita, ian dakgipa obostarang ong·jachina gita, indakgipa cholrangko ra·emina, ta·rakale bebostarangko ka·na man·genchim ong·ode namgen ine mina chinga mol·molaniko on·na gita namniken chingni Sir Conrad K. Sangmako. Uanike obosta jachim ong·enga, dead body jachim ga·ake dongenga. Da·o dipet maming bebostako ka·a dongkuja. Da·o dipet indaken dongengkua.